Qomê ma, ma bi xêrî. Wira ravêr mi neqer kerdî be, mi va na kitabê mi Alevilikte Cenaze, Nikah ve Sünnet Erkanı mi di zon de nusnaybe. Hem Tirkî hem zonê ma de Kirmanckî. Mi waştena mi a bîye ke mi va, yanî kitab ra mi çitur nusno zonê ma de biwanî. Naye ke Kirmanckî nêzanê biwanê ya kî nêşkînê tam biwanê, yî yanî hem musayene ser salix dayene, hem kî naye ke milên kenê zonê ma de nêzanê, meyît çitur darîno we, yanî reca û minete, duayê gulbangî, duayê çitur dînê zî naye ke nêzanê, hem kî dînû rê beno ju çime, yî kî aye ra gore xo rê jûyo ke arzû keno, jûyo ke waştena xo heynî ra zonê Kirmancî de meyît danê we. Ez na vîdeo de helalîye zonê Kirmancî de çitur yena guretene, aye sima rê wanon. Helalîye guretene. Meyît tabute ra cênê anê verê çêverî, cao de hîra de, çîyê de bercî ser o nanê ro. Ver çarnenê qulva. Yena duşê şênê meyîtî de vindena, yanî mile yeno duşê meyîtî de vindeno. Namê ma û pîyê meyîtî nusnena, cêrena ra qomî. Ehlî mumîn, birayêne, wayêne. Cenabî Heq kelamo qedîm de vano ke, jûyo ke Heqê xo ra keno minete, zere û can ra bîyaro Elî û Mihemedî rê silawete. Heqo to ra kenîme reca û minetîye, hetê to ra Elî û Mihemedî ser bo silametîye. Sitara ma ebe namê Heqî efkerdox o, gune ra vêrdox o, xirabîye ra wedardox o. Her can nefs merdene tam keno. Heqî ra amayîme, sife û gumanî mekerê ke penîye de hunca sonîme Heqî. Ti merde wa, î kî merdê yê. Î ke raşta jû belayê bê, bê waxt raşta jû qusurê bê, vanê ma yê Heqî me, hunca cêrenîme ra dî ser. Na filan mordem, mîsal, bira Alî, Memed Efendî ra bîyo, Elîf Xatune ra amo rîyê dîna. Gorê xo werdo, simito, kerdo pay, waxt û sata xo bîya tam, nesîbê xo hardê dewrêş ser birîyo, emrê Heqî reşto, emaneta xo da, xo rê cêro ra Heqê xo ser. Heqa jû tase axo kî heq a. Qom û yelê çeyî, der û ciranî, nas û dostî, beno ke êzarîye bîya, bêzarîye bîya. Zerrê sima jubînî ra mendo, hama na sate sata de giran a, na sate de kîn meramê, kîn mekuyê. Sima ef kerê ke Cenabê Heqî kî sima ef kero. Jûyo ke ef nêkeno, o Heqî ra ef mewazo. Vajîme ke meyît jû bacîya, jû esketega şîya heqîya xo. Îdayê kî gorê hîtabê kirmancîye ser hunca yeno wendene. Mesela, mîsal vajîme, Elîf Xatune Memed Efendî ra bîya, Melek Xatune ra ama rîyê dîna. Gorê xo werdo, simito, kerdo pay, waxt û sata xo bîya tam, nesîbê xo hardê dewrêşî ser birîyo. Emrê Heqî reşto, emaneta xo da, xo rê cêra ra Heqê xo ser. Heqa jû tase axo kî heq a, qom û yelê çeyî, der û cîranî, nas û dostî, beno ke êzarîye bîya, bêzarîye bîya, zerrê sima jubîn ra mendo, hama na sate sata de giran a, na sate de kîn meramê, kîn mekuyê, sima ef kerê ke Heqî kî sima ef kero. Jûyo ke ef nêkeno, o Heqî ra ef mewazo. Qomê ma, no can şîyo Heqîye, ca verdano na dîna fanîye, goçê xo gureto sono dîna baqîye, esta ma pêrune ser o heqa der û cîranîye, heqa jû tase axo heq a, na sate de sima pêrune ra wazenîme helalîye, sima na canî ra benê rajî, heqa xo ci rê kenê helal ebe zerreweşîye. Eke bacîya kî, qomê ma na canê şîya heqîye, caverdana na dîna fanîye, goçê xo gureto şona dîna baqîye, esta ma pêrune ser heqa der û cîranîye. Heqa jû tase axwe ke heqa, na sate de sima pêrune ra wazenîme helalîye, sima na cana ra benê rajî, heqa xo ci rê kenê helal ebe zerreweşîye. Hîrê rey nîya helalîye wazenê cemat ra, der û cîranî ra. Cematî kî der û cîranî kî vano ke ma rajî me, Heq rajî bo, heqa ma ci rê helal bo. Nara kî mile cêrono ra cematî ra vano ke mineta mi Heqî ra esta ke çi heqa na canî sima ser o ke esta, heqa dî, daye kî Heq sima rê helal kero, heqa î kî sima rê, Heq sima ra kî rajî bo. Sitara ma ebe namê Heqî efkerdox o, guna ra vêrdox o, xiravîye ra wedardox o. Jûyo ke Heqê xo ra keno reca û minete, verde zerre û can ra bîyaro Elî û Mihemedî rê silawete. Heqo, to ra kenîme reca û minetîye, hetê to ra Elî û Mihemedî ser bo xêr û silametîye. Selat û selam sima ser ya Mihemed, ya Elî. Ma hometa xo ser o rake çêverê xêrî. Heqo, wayîrê dîna, no can, na bacîye, na dîna fanîye de emrê xo kerdo tam, cêreno ra, cêrena ra, yeno, yena huzurê to. Heqo, tu comerd a, wayîrê merhemetî ya, wayîrê keremî ya. Gorgûyo giran mesane, çêverê xêrî ci rê pêsane, tacê rûsipêyenî ser sane. Doşega cenetî bin sane, rizqo helal çike gendo cenete ver sane. Ma to ra kenîme reca û minete, şefaatê Mihemedê homete sane. Çi guna xo ke esta ef ke rû nêsane. Bêcemerdîye cemalê xo ci ra marum meke, çêverê cenetê xo ser o rake, guna ra vêre, çi qusurê xo ke esto, xatirê ram û keremê xo ra ef ke. Bismîşah, Allah Allah, ya Mihemed, ti ke kota tenge venga Elî de. O wayîrê sirrî yo, wayîrê hîkmetî yo, aqilê keşî nêreseno sirrê dey. Eke kota tenge xatirê Ehlî Beytî, xatirê ewladê Îmam Huşeynî xeleşîna bextê dî de. O nurê peyxamberî yo, sirrê welayetî yo, wayîrê cemalî, wayîrê kemalî yo, ebe namê Heqî venga dî de. Xatirê azametênîya, olîyênîya xo birese, ya Heq, ya Heq, ya Heq. Xatirê nurê peyxamberênîya xo birese, ya Mihemed, ya Mihemed, ya Mihemed. Xatirê nurê dostê Heqênîya xo birese, ya Elî, ya Elî, ya Elî. Hewarê ma de birese, hewarê ma de birese, hewarê ma de birese. Jê Elî er, jê Zilfiqar qilic çino, çi qeda û bela esto ma ra dûrî sano. Zerrê ehlê mumînî şen kero, vilê Yezîdî ra Zilfiqarî kêm nêkero, dem û dewranê dostê Heqî rê hû mumîne, ya Heq, ya Mihemed, ya Elî. Heqo ma xatirê nurê Mihemedî sane, Heqo ma xatirê nurê Ana Fatma sane, Heqo ma xatirê nurê Ana Xedîca sane, Heqo ma xatirê nurê Îmam Elî el Murtezayî sane, Heqo ma xatirê nurê Îmam Hesenê Muştebayî sane. Heqo ma xatirê nurê Îmam Huşênê Kerbelayî sane. Heqo ma xatirê nurê Îmam Zeynelê Ebayî sane. Heqo ma xatirê nurê Baqirê Bahayî sane. Heqo ma xatirê nurê Îmam Caferê Sidqê Sefayî sane. Heqo ma xatirê nurê Îmam Musayê Kazimî sane. Heqo ma xatirê nurê Îmam Elî el Rizayî sane, Heqo ma xatirê nurê Îmam Muhammed Teqî sane, Heqo ma xatirê nurê Îmam el Neqî sane, Heqo ma xatirê nurê Îmam Hesen el Esqarî sane, Heqo ma xatirê nurê Mihemed Mehdî wayîrê wextî sane. Heqo wayîrê nam û nîşanî, wayîrê cirm û canî, pîrê oxlê dîwanî, wayîrê namê giranî. Na qulê to yeno huzurê huzuru, bêcemerdîye ef ke ci rê qusuru. To ra kenîme reca û minete, qebul ke reca û mineta ma nêçaro. Bêcemerdîye mesane gorgûyê giran, na sate ci rê bîyê, ci ra bîyê rajî der û cîran, dîwanê to de vera ci bêro, çi loqme ke do nîyazo qirvan. Koto ra raye yena, yeno tey alvaz bo kelam û Quran, meverde bê îqrar û bê dîn û bê îman. Ma îqrar kerdo ti esta, jûya, tîya derdo rê derman, ti esta ke este zerrê ma de çin o sife û guman. 366 ewlîyayê Dêsimî, mîrav de nişto ro pîrê mi kemerê Duzginî. Ya Duzgin, ti alvazê ma û dostê ma be, xatirê namê xo ra na dîna û a dîna de ma meke hometa şeytanî. Venga pîrê xo don, pîrê mi Hesen Efendî yo. Hesen Efendî ma roza ma de, na roza ma de ma rê wayir vejîyo. Ma babekî keşî mekero, ebe xatirê namê xo yê şîrenî, yî nêçe tenurê çêverî xêrî kerdo ra sebebê xêr dîyo. Xizirê sata tenge asparê serê deşî, qamçîyê xo moro dest de asparê serê heşî. Gorgîyê ma de bireso, bihesne minê bêkeşî, xo rê ciron to ver ebe sewda weşî. Ninga ma qewîn ke serê pirdê barî de, na dîna û a dîna de ma meverde tarî de. Heqo bê cemerdîye, ma rûşa meke, Olî Dîvan de dîvanê Mihemed Elî de. Ana Fatma û Ana Xedîca destê ma bijêro, huzurê xo de ma sermezar nêkero. Tênîya destanê ma rîyê ma ra nêkero, bêro cemerdîye, çêverê cenetê xo ma ser o rakero. Ya Îmam Hesen wayirê namê giranî, ya Îmam Uşên nêçe ewladê to wayirê canî, çolê Kerbelayî de raa Heqî de bî qirvanî, qemişê canê to bî dolê Yezîd û Mewranî. Bê cemerdîye ya Îmam Zeynel Eba, xatirê namê xo sane ya Îmam Baqir û Baha. Sate na sata cêrên me to vero zerre û can ra, ma dûr meke, meqisne qeterîyê xo ra. Ya Îmam Cafer, tîya ma rê dîn û îman, dest eşto pêşê to ya Musayê Kazim, medet eleman. Ya Îmam Elî Riza, ti roz û tîj be ma ser vejîye, ma ser meke tarî, meke tef û duman. Bê cemerdî, axirîya ma xêr bîya, qilawuzê îqrarî. Ya Îmam Muteqî Neqî, destê ma bijêrê, guna ma ra vêrê, ef kerê ma qulê gunekarî. Ya qilawuzê Îmam Hesenul Askerî, bê cemerdîye ya wayirê tacê dilulî Zulfiqarî. Mihemed Mehdî, tîya wayirê waxtî, xatirê namê xo ra me merusne çêverê bêbextî. Dîn û îmanê ma ma de alvaz ke, emegê ma zayî mebe. Berdena xo 4 metreyê kuras o, pêse kena mulk û malî, tac û textî. Qidir Xoce zerre û can ra vero cêre, Heq cemerdê cemerdan o, xatirê namê xo ra Olî Dîvan de qusurê ma rîyê ma mehsano. Jûyo ke îman û îtîqatê xo esto, zerre û can ra minet dekero, kelamê qedîm ra jû Fatîha be namê dest û îmamo, ebe qelbo pak biwano. Eve qelbo pak zikir kero. Esselatu vesselam, amayîme penîya nutq û kelam, na reza û mineta ma şêro maqamê dest û îmaman, dem û dewranê dostê Heqî rê, hû mumine, ya Heq, ya Mihemed, ya Elî. Na uşil ser helalîyê cênîme, ora dime kî hunca dua meyîtî yena wendene, zikir bena, meyît nara kî benîme, teslîmê hardê dewrêş kenîme. Na sate xatir ve sima, bimanê xêr û weşîye de.